¿Cierto? Que caminaron larga distancia guiados por una estrella hasta encontrar al pesebre donde el niñito Jesús estaba. Pero antes de ir al niñito Jesús, ¿a dónde se fueron los reyes? ¿Cómo es? Reyes magos. Un hombre que tenía el poder de controlar, de hacer, un carácter fuerte, que decía que él se sentía superior. Ñuka wawakunawan, ñuka kimsa wawakunawan kawsapani y ninanta agradecini kashna kay novenakupi, watan watan shuyashpa ñukaka, ña wata, ña diciembre chayamushka, ña kutin ña shamunkami, ña niñokuta apamushami nishpa yuyaywan kawsapani, shinallata golpekutallata animachishpani, shina Yayito Diosman punkuta paskashunchik, más que todo ñukanchikpa shunkuta. Claro que perfectoka na kawsayta ushapanichu, maypipish urmaripanchik, imapish pantaripanchik, shinallatak kay tutakupash imapi pantarikpipash disculpawapankichik, y alli shamushka kapaychik. Dios solo pagui shamushkamanta, kumpashkamanta, Dios solo pagui.